بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь 330-гӀа суннат хьахор ду вай, سنة صيام داود. Дауд пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо кхаьбна долу марха дуй, и марха кхабаран суннат хьахор ду кхо вай. ДӀадолочу хенахь муаллифо боху, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏадатех дара хьуна боху. Шел хьалха дӀабахана хилла болу шен пайхамаршех хилла болу вежарий буй, уьш диканца хьахабарий, уьш хастабарий. ТӀаккха хӀоранне а и ша шена тӀехь тоьлла хилла болуш болу болх буй, оцу дӀабахана хилла болу пайхамаршен хӀоранне а шен-шен болх а иштта хьахабора цо боху. Цуьнах ду хьуна боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дауд пайхамаре, Ӏалайхиссалама, цуьнан хьокъехь аьлла дерг, Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас дийцина, Дела реза хила цуьнан, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалама, элира аьлла, оцу Дауд хьокъехь, Ӏалайхиссалам, «كان أعبد الناس», аьлла. И Дауда нахах уггар Ӏибадат чӀогӀа деш стаг вара и аьлла, хьахийра боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцуьнан Ӏибадатана шен цхьа билгалонаш яра хьуна боху, къастамаш бара хьуна цуьнан боху. Царах хӀун дара хьуна аьлча, «طريقته في الصيام» боху. Марха кхабаран некъ буй оцу Дауде, Ӏалайхиссалам. И бара боху. «وهو صيام نصف الدهر». И шен тоьхна йолуш йолу хенах, дуьнен чохь йоккхуш йолу оьмарх, ах оьмар, цо и марха кхобуш яккхар. Дахр боху, и хан ю ерриге, и ах хан марха кхабар цо боху. «فكان يصوم يوما ويفطر يوما». Цо муха кхабар хьуна, и ах хан кхабар цуьнан муха дара хьуна аьлча, цхьана денахь марха кхабар цо, вукху денахь марха дастар цо боху. Ӏабдулла ибн Ӏамрас дийцина хьадисехь догӀу иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира боху: «فصم يوما وأفطر يوما». Цхьана денахь марха кхаба, вукху денахь марха даста, элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «فذلك صيام داود عليه السلام», аьлла цо. «Иза Дауд пайхамар марха ду хьуна», аьлла цо. «وهو أفضل الصيام», аьлла. «Иза марха кхабарех уггара гӀоле дерг ду хьуна», аьлла. فقلت, тӀаккха ша элира боху тӀаккха: «إني أطيق أفضل من ذلك». Ва шега оцул гӀоле дерг ницкъ кхочур ма бу шен, аьлла цо. Ай, кхин сов кхаба. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «لا أفضل من ذلك», аьлла. Оцул гӀоле дерг да дац хьуна, аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, чӀагӀдира боху: и Дауд пайхамар марха кхабар некъ буй, и гӀоле хилар толош. فذكر боху, элчано, Ӏалайхиссалам, хьахийра: «أنها أحب طرق الصيام إلى الله». Далла уггар марха кхабар некъашех уггар дукха безаш болу некъ и некъ бу аьлла билгалдира цо боху. Иза оцу Ӏабдулла ибн Ӏамрас дийцина хьадисехь деана, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له, шега элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «وأحب الصيام إلى الله صيام داود», аьлла. Далла гергахь, Далла уггара дукха дезаш долуш долу марха, иза Дауд пайхамар марха ду хьуна, аьлла, элира боху. Ай, цхьана денахь кхобуш, цхьана денахь достуш. ولا شك, боху кхо тӀаккха муаллифо, цхьа а шеко яц хьуна, оцу некъаца и марха кхабар, иза дегӀана صعب مرهق болуш некъ бу хьуна и боху. Хала болуш, адам кӀаддийр долуш некъ бу и боху. Цундела فلا مانع من القيام боху به فترة محدودة في السنة. Цо и цхьана ден кхобуш, вукху ден достуш, и даим дӀакхехьа воьлча, адаман ницкъ бийр болуш и марха долун дела, далахь хьелаш хьажна хуьлу иза хӀоранне. Цундела цхьа а галдаьлла хӀума дац хьуна боху. Ахьа шара чохь цхьа период хьалаьцна, оцу чохь и кхобуш леладар, масала. «كأن نفعله شهرا أو أسبوعا», боху кхо. Масалан, цхьана баттахь хьалоций иштта и марха дӀакхоьхьу вай, я цхьана кӀирнах хьалоций дӀакхоьхьу вай, юха цул тӀаьхьа тӀаккха нагахь хьайна и ницкъ беш хала далахь, юкъара волуш. Цараха ولعل боху من أفضل الأوقات, уггар гӀоле йолуш йолу хенашеха хила герга ду хьуна боху. И вай сийсара хьагӀийна дара моьттуш ву-кх со, и сийсара, томара хьагӀийра вай, и ШаӀбан бетта марханаш кхабар, элчано, عليه الصلاة والسلام, оцу ШаӀбан бетта чохь уьш марханаш дукха кхабар аьлла деана ду-кх. Иза ШаӀбан баттахь, масалан, и некъахь лелабар, иза дика хила герга ду хьуна боху кхо элчан суннатехь, صلى الله عليه وسلم. Вай и хьагӀ ма-дарра да а деана, Ӏаишас дийцина хьадисехь, оцу Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо марха кхабар цо билгал дечу хенахь, цуьнах лаьцна цо дуьйцучу хенахь, элира боху цо: فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, шена элча гина ма вац хьуна, عليه الصلاة والسلام, استكمل صيام شهر, цхьа а бутт буьзна цо кхаьбна шена гина ма бац хьуна, إلا رمضان, и мархий бутт боцург. وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان, аьлла цо. ШаӀбан баттахь санна цо марханаш дукха кхобуш бутт гина бац шена аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха, и хаттар дуй, и марха даима хӀора денна кхобуш долу, кхаба мегар дай, даций аьлла шайна йогӀуш ло хьагӀийначохь, иза Ӏеламнехан ойланаш екъаелла. Цараха цхьаболчара мегар ду аьлла, вукхара карахӀат ду аьлла, Ибн Хьазм аз-Захири бохучо санна, цхьаболчара Захири мазхабехь, хӀокху хьадисашна ниса дуьхьал догӀу аьлла, цара-м хьарам ду аьлла меттиг бу иза. Делахь Хьанафи мазхабехь, масалан, цара нежелательно хир ду аьлла, карахӀат ду аьлла цара иштта и кхабар. ХӀунда аьлча хӀора денна кхобуш кхабар дуй. Делахь имам ШафиӀи, Малики, Хьанбали мазхабехь цара и кхаба мегар ду аьлла, кхидолу адиллаш тӀе а догӀуш, хӀоккхахь деана дерг, и мегар ца хилар билгал долу, нагахь и марха кхабаро хьо хьайна тӀехь долуш долу кхидолу декхаршех хьо кӀелвуьтур волуш хӀума далахь. ТӀаккха хьо царах цо вохор волуш валахь, гӀелвар бахьана долуш, хьуна ницкъ бар бахьана долуш, тӀаккха цара массарна мегар дац боху цара дуьхьал, кхидолу хьукъукъаш ахь эша а деш, кхидолу декхарш ахь эша а деш, оцу кепара леладар нийса хир дац. Цундела ша дуккха а марханаш кхобур вара аьлла шена тӀелоцуш волчо и меттиг цуьнан терго ян еза цо. ШафиӀи мазхабехь, Малики мазхабехь цара хӀора денна кхобуш нагахь ницкъ балахь, кхаба мегар ду аьлла меттиг шу, хӀунда аьлча вайна кхидолу хьадисашкахь деанарг юкъа а лоцуш аьлла ду-кх цара, аьлларг муха-муха аьлла а дац, ахь Делан новкъахь кхобуш долу мархано хьо, хьо оцу жоьжахатенах гена воккху аьлла ду-кх. 70 шарна. ТӀаккха цхьаъ а ахь деш долу дика Далла гергахь эрна довш дац, муьлхха а ахь дина долу дика АллахӀ Дала Субхьанаху ва ТаӀала хьуна 10-за сов доккхуш. ТӀаккха хьан дог-ойла чӀогӀа хиларе терра, цӀена хиларе терра а дуьйна, хьан ният гӀуно чӀогӀа цӀена хиларе терра, и АллахӀ Дела Субхьанаху ва ТаӀала ахь еш йолу Ӏамалх и ял хьуна кхин сов яккха йиш йолуш волун дела аьлла, кхин дуккха далилаш ду цара цигахь, кегийнаш, и дерриге дийцина вай дойр дац, цара мегар ду аьлла иза. Цундела вай хьолана, вай хьалаьцчи, вайга и Дауд-пайхамар марха кхабарций вайга и кхаба делча, иза гӀуно доккха хӀума дара, иза вай кхобуш да а дац, тӀаккха цхьа юккъара хенашкахь вайга и суннат кхочушдалахь, иза фабиха ва ниӀмат олу-кх дуьхьал, и гӀуно дикий ниӀматий хир ду иза. Амма ша хӀора денна кхобур дара аьлла хеташ и валахь, массарна а хаа дезарг ма, Ӏийд деношкахь и кхаба мегар доций дуьненахь хаа деза, хӀунда аьлча Ӏийд денахь марха кхабар хьарам ду. КхидӀа долу деношкахь кхаьбинчараха хилла бу, тӀаккха дӀо асхьабаш юккъахь иштта и хаттар нисделча Ибн Ӏумар хьокъехь а деана иза, и хӀора денна марха кхобуш волчун хьокъехь аьллачу хенахь Ибн Ӏумарс элира аьлла ду: «Тхайна юккъахь хьалха бевлла боьлхучарах ларара оха и санна берш», аьлла, и меттиг йолун дела, и санна кхидолу дуьхьал адиллаш долу дела, оцу Ӏеламнахана юккъахь оцу вопросехь хилаф ло хилла. Делахь АллахӀ Дала Субхьанаху ва ТаӀала ша реза волчу кепара, хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀоле хир ду аьлла хьагӀийна долуш долу и Дауд марха кхаба хьуьнара гӀору ницкъа вай кхачийтойла. ТӀаккха хӀара дезочу хенахь муаллифо боху: «فليكن لنا نصيب من هذه السنة المهجورة». Наха дитан, дицдина, дӀатесна долуш долу суннат ду хьуна и боху, и Дауд-пайхамар марха кхабар сунната. Цундела оцу суннатех вайна цхьадолу дакъа мукъанна а вай даккха хьовса деза, ولنتذكر, вайн дага дайла боху цо, أنها أحب طرق الصيام إلى الله عز وجل. АллахӀ Далла уггар дукха дезаш долу марха кхабарехь дукха дезаш долу некъашех некъ бу боху и Дауд-пайхамар некъ, عليه السلام. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала. Нагахь оцу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.